चली झोरा वोरा ले ली, का जानी कहाँ अम्मा हमरे गई हैं, चली देखी कहाँ हैं। हे अम्मा तो यहीं बैठी हैं, कहाँ जाई है रे? कहाँ जाबो, हम तो यहीं। अम्मा हो? हाँ। ओ का दिन पैसा वैसा दे दे तू, तनी चली जाई बजारे चली जाई, चूरा उरा ले आइते, मिठाई उठाई ले आइते। हाँ, चूरा मिठाई ले आओ। और वो वखन चाहे भूसा तक फूल लेता है वाली। नींद का नकता है? हाँ, बस। और तोहरी तो एक ही सड़िया उड़िया ले ली। अरे, हमारे चाहे लाओ, चाहे न लाओ, मुला गदेलवन के चाहे लिया था। नाहीं अम्मा, तिउहार होए तो होता एक ही ले आइते। अरे हाँ, चूरा मिठाई, अच्छी अच्छी मिठाई लाई लड़का हाँ, मिठाई। बढ़िया बढ़िया लाइब, हाँ। माँ, पैसा दे दे तू। अरे ठीक बा, दे देबे। हाँ। पैसवा तो देबे करब। और जाई सकेरे चली जाई, नाहीं तो शंकरगढ़ बजरिया का काथिन देरो होइ जात है। हाँ, हाँ, देरो और होई अकेल जात। माँ और हम बच्चे मिले उले तो ना ठीक है ना? नाहीं, नाहीं, ठीक बा, जा सकेरे चली जाए। हाँ, मजा ही हम। तू तनिक पैसा वैसा खोलू, अब हम जाई ले आई। अरे लियो पैसवा, है ना? अरे पैसवा। हाँ, ठीक बा अम्मा, बा, एक ठन और करी ठन। A few moments later. नीला कहाँ गई? पता ना दीदी। वही बूढ़ा कहूँ पलझावत है। कहूँ पलझावत होबे करिहे। अगर बूढ़ा के लगे मिल गई ना, हाँ, तो आज होई भद्दरम बवाल। तारा बा। नहीं, बवाल कर जाई। लेकिन मजलिस कैसे बवालवा करे, उ तब लड़ाई मा बहुत तेज बा। बहुत तेज है लड़ाई मा। और जो लड़ाई लागे तो काव करा जाए अपने संग? काव करा जाए? तो अपना दुइ जने है ना? वहीं उनका गिरा दिया। आज वहीं गिरावा जी। नाही बहिनी, उहो तो अपना आटे, उहो तो अपना आटे। फिर जौन बा भैया वैया इहे बवाल करिहे तो ना निकरे मेहररुन के चक्कर मा है। यह बात सही बा। हाँ, देखा बहिनी, यहीं तो बैठी हैं। हाँ दीदी, सही बा। हाँ, कहो अम्मा। हाँ। पैसा दे दे, जाई बजरिया चली जाई। जौन परसों रुपया हम निकाल के लाइ के दे रहे हैं, का किहू? हाँ? इतना बड़ा परिवार बा, खर्चा न होए? तो इतना खर्चा हम ना देइ पाउब। हाँ, काहे न देबू? के का कपड़ा लाए, लत्ता लाए, का तो लाए इतना हो? सड़िया ना लाइन हो जो। अरे, एक ही सड़िया। पायल लाई अहैं, साड़ी लाई अहैं। पायल और साड़ी लावे के ना कहे रहेन हम, सिर्फ वही कहे रहेन कि जा मिठाई उठाई ले आओ, तब तू चूड़ा दिया ले आओ। अब पैसा बाय नाहीं। यहरी तो ना सर्तन बर्तन लिहू दूनों जनी। का यहरी सर्तन बर्तन? का सर्तन बर्तन, अब अम्मा कहत रही हमसे कि बहिनी, काथिन उनका दिए रहन बड़कनो क परसों पैसा, ले तू ले ले जाओ कि धरवन टाइम ले आओ। अब तो अलग अलग आए समनवा। काहे ना अलग अलग आए? तू अलगे रहे के तोहर विचार बन गया बा। हमार अलगे विचार बा का? अरे, घर दुआरवा बनाइ के अलगे विचार बना बाटे, त का अबहिन से अलगाए जाबू? अबहिन से अलग रहबे, उ ठीक बाटे। आपन तू देखो, हम आपन देखी। देखत, हाँ, देख लेइहे। त हम काउ करी? हम का जानी, तू तोहका हम छोड़ा थोड़ा है, बूढ़ा क पलझाए का, तू हम ना लेके रहबे का? उनके सथवा रहा, तू हमरे कबहूँ आवत हो कुछ तोर काहे हम पूछे कि ना? दीदी हो, का करत हो, कहियो को घंटा देखत हो इनके? तू नहीं। काहे झूठवा बोला थू? काहे झूठवा बोली थे? कहिया आइउ है? हाँ। कहिया ना आई? हम तो कहिया ना आई। काहे तू लड़त हिया हमसे? जौन का झूठ बोलत। हम झूठ बोलत हई? हाँ, झूठ बोलत हो कि आई थी, आई थी। हम तो ना अच्छा अम्मा, लड़ाओ ना, हमका पैसा, हम जाई थे बाजार, घर दुआर देखियो तू आपन। है ना? ऊपर ना चढ़ी चली आओ। काहे ना ऊपर चढ़ी चली? नहीं, जाओ हटो। ले इनके धोती में से पैसे से चला गया। लाओ पैसा, कहाँ बाय? अच्छा, ई का करा थू? तोरे पैसा से मेरे बतिया सामने। काहे खोल डालत हो? पैसा ले, पैसा या बा, या बा, या। पैसा तो है, ये बा, या। अबे जब दिहे रहन परसों त, परसों दिहे रहन, तब का? फसिया के इतना, लाके इतना दिया। तोरे से हम पीछे लाग रहा, तू उनके को पैसा बचे ना उनके लगे। जब दिहे रहन तू का वही में ना तोहरे काहे एतना मिर्चा लागत बा? हमरे काहे मिर्चा लागत है? तू बता, ई अपने, तू ये हमसे एक ठो हमार बिटिया राजा बा। ओका केहू त्योहारी ना लइके गवा। हाँ, नाहीं तुहईं लइके जात, ये लइके जइहें। लइके गइन तो ये। बड़ी बिटिया वाली भाई। बजाइन तो अभी लेके गए तो। अरे देखियो, हाँ। ये परसों भैया लइके गवा है। चला, अब चढ़ी हाँड़ी पे। ठीक बा।